Di temsirt n wass-a n usayes Awal inu, ad nɣer akked imannayen-nneɣ asekkil amezwaru n ugemmay n tfinaɣ, nni mi neqqar ya. Mamk as-nettini? Ya. Ma i nettannay deg uwlaf-ad? Ar nettannay yan urba di tagant. Ma i d as-qqaren i urba-nni yellan deg uwlaf-ad? Da as-qqaren Masin. Mani s idda Masin? Idda Masin s tagant. Idda Masin s tagant. Idda. Ya. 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 Masin. Ya. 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 S tagant. Ya. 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 Idda Masin s tagant. Idda Masin s tagant. Idda. Da. Masin. Ma. S tagant. Ta. Ga. Ag. Ẓer akid-i tura iwlafen-ad. Ya. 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 Tagant. Ya. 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 Aman. Ya. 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 Adrar. Ya. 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 Abaɣus. Sfeld akid-i tura i twinas-ad. Da izeddeɣ yizem di tagant. Iswa Saɛid aman. Sni yat twinest seg tguriwin-ad. Saɛid, aman, iswa. Iswa Saɛid aman. Neɣ Saɛid iswa aman. Iswa Saɛid aman. Neɣ Saɛid iswa aman. Sti asekkil n ya seg isekkilen-ad. Asekkil n ya d wad a t-igan. Ya, ya, ya. Dɣi riɣ ad kem-saqsaɣ, mani s idda Masin? Idda Masin s tagant. Tɣit ad iyi-tarat tawinest-ad? Yah, zemreɣ-as. Idda. Idda. Masin. Masin. S. S. Tagant. Tagant. Idda Masin s tagant. Idda Masin s tagant. Ayyuz-nnem. Niweḍ taggara n tseddit n usekkil n ya. Ar taseddit a d-yuckan.